अरे आवो आवो ओ कस्टमर आवो, फटाका लईने जावो, ई मारा फटाका घणा सस्ता है, घणा सस्ता है। आवो आवो। ओहो। चला चला चला, 10 का 2, 10 का 2, 10 का 2। फटेगा फटेगा, रस्ते का माल सस्ते में, रस्ते का माल सस्ते में। ले जाइए फटाके और हो जाइए आनंद मंगल। प्रदूषण मुक्त फटाके, जल्दी आइए, रस्ते का माल सस्ते में, फटाके खत्म होने की कगार पर है। ए फत्या, ले न्या है ने फटाका री दुकान, साल सा। हाँ, चलो, चलो। राम राम साहब। हाँ? ई बा अतरा दांत काढ़ी नी रा, मतलब मन चूनो लगाड़वा री कगार पे है, पर मु बहुत दिमागदार आदमी हूँ। चलो, बात तो करो। हाँ साहब, राम राम, राम राम, आओ, आओ, पधारो, पधारो। अच्छा, तो कई फटीका लेवान आया कई? हाँ, हाँ, फटीका लेवान नी आया। यो मावो क्या मलेगा? चुप! मावा रो पूछवान आया फटीका री दुकान पे। मन मालूम के मावो क्या मलेगा? चुप! तो मैं फटीका री दुकान पे पूछवान के लेवान आऊंगा? मिठाई दुकान पे पूछ सकता, वहीं हमें मिठाई रहेगी तो। दिमाग खराब करूं यूं फोगट। फटीका लेवान आया तो आया, देना वे दे, नी तो मैं जाई रा, मार दूसरी दुकान ती लांगा। अरे, अरे, माफ कर दो यार दादा, माफ कर दो, गलती वई गी। हाँ, लो, लो, कशा फटीका दऊं? हाँ, लांगा, लांगा, थोड़ा हिसाब ती लगाड़जो पया, हमटा पया देवा वारा नी हमें, तो सस्ता, सस्ता फटीका बताड़ो सब मान। आ देखी लो, ई सब आपणे आगे ज पड़िया। ए फत्या, ले फटाका देख, फटाक। ले, ले नाना, पसंद कर फटाक। भजी देवाड़ेगा हऊ, पया खर्च करजे थोड़ा हमटा। ओ दादा, कशी बात कर रा? पया कोनी पेला ही ने। ए फत्या, सस्ता, सस्ता फटाका लई ले, ये आगे पड़ी फूलसड़्या लई ले। और कई मत कर। हाँ यार ने। मु तो बड़ा फटीका लूंगा। भैया, वी है कई हुतरी बम अनिल रा? है नी नाना, 150 रुपया रो एक पैकेट है, दई दूं? हाँ, दई दो, दई दो, चार पैकेट। हाँ? चार पैकेट लईन के पूरा देश में वो करनो कई, 150 रुपया रो पैकेट। खाली वणी में से दो हुतरी बम काढ़ी दई दो। हाँ यार ने। ए, मार तो आको पैकेट चाइजे, वी भी दो। ए, अरे एक पैकेट दई दो यार, थे तो खाली नी माने इकड़ भी। अशा बड़ा बड़ा फटीका लेना, हाथ में सूटी जावे तो के हाथ एंड वई जावे, दिवारी अवरी लिकरी जावे। थे तो वी नाना सोरा बंदूक आवे ने वी टिकड़िया वारी, वी दो थे तो। वी पड़े थोड़ी सस्ती, ई बाकी सब चीजा सब महंगी पड़े, फूलसड़्या तक महंगी पड़े। ने वी हाँप री गोरिया भी देजो। हाँ, हाँ, या बंदूक या है नी, या 30 रुपया री है, ने रे हाथे टिकड़ी पैकेट, 50 रुपया में दोई आई जागा। कतरा? 50 रुपया? आज तो मु 2 साल पहला लईन गयो, या बंदूक ने असी टिकड़ी पैकेट, या असी बाटल रखी, खाली 30 रुपया में मल रहे थे। क्या मल री 2 साल पहला, मन बता दीजो। मु अबार फोन करीन पूछ लूं, कणी दुकान पे मिलियो, क्या लई गया था ते पोर? 2 साल पहला मतलब। खैर, खैर, अतरू का याद रे कई, बात करो। दे दो, खाली 30 रुपया में देनी वे दो रे, ले सोरा, ऊ ले। ए, मु अबे नानो सोरो थोड़ी रह गई, नवी क्लास में पढ़ूं। मां सोरा सब हाथ में थी फटीको फोड़ ले ने मने ई नानी नानी बंदूका देवाड़ रा, नी लूंगा मु तो ही, मन तो फटीको दे दे। ओ भैया, ते तो मने नी, अनार रा पैकेट दे दो, दो, दो हुतरी बम रा पैकेट दे दो, और अनिल रा वी छोटा फटाका आवे नी, वाड़ी रा कम से कम 10 पैकेट कर दो थे तो। हाँ, हाँ, करूं, करूं। अरे नाना, ये अनिल रा फटाका लेन के पूरो गांव गजाड़नू के थने, ने अतरा पैकेट के करेगा? था दोस्ता ने भी देना कई? हाँ, वी तो वणा लावेगा। मन तो अतरा फटीका चाहिए के 3 दिन थी फोड़ूंगा, धनतेरस, रूप चौदस, दिवारी, पड़वी, ने पड़वी दन गोरधन बावजी में फटीको भरीन वणा हुतरी बम फोड़ूंगा तो के चाहिए के नी चाहिए हुतरी बम? लोका मारेगा कंदन थाने पकड़ी ने। गोरधन बावजी में कई फोड़वा री है जरूरत फटीको है? कंदन मारेगा नी, मने मत कीजो फिर आई ने। देवाड़ दो यो दादा, नानो नानो है यार, कई हमजे यो फटीका ने। हाँ तो थे दे दो ना थाना थी फ्री में। फ्री में देता तो मैं अबार फैक्ट्री खोल लेता, पर माणकान अतरा पया कोनी, एनती धंधो लईन बेठा। हाँ, यार ने बात कर रा शी। तो कई दऊं फटाक्या, गराकी टेम है, थे झट लिकरो यार, थे दोई अतरी देर कर दोगा, मारे कई दूसरा गराक क्या जागा वी, दूसरा गाड़ी चल जागा वी। अरे हाँ, मालम, मालम। दे दो या बंदूक ने एक टिकड़ी पैकेट, और कई नी देणू। मार तो फटीको चाहिए। अरे दे दो रे, अभी अनिल रा एक हुतरी बम रो पैकेट दे दो, जो मांगे वो दे दो अबे इने। हाँ तो नी, हुतरी बम रा 10 पैकेट, अनिल फटाका छोटा वारा रा भी पांच पैकेट, ने और कई थानी साथी देजो। का दादा, दई दूं कई? अरे जो मांगे वो दे दो यार, पया मु दे रो के थाना देना पड़ रहा कई। लो, ई बंदूक ने आ टिकड़ी पैकेट। बंदूक ने टिकड़ी पैकेट। कतरा व्या दादा? खाली 50 रुपया। हाँ? ई लो 25 रुपया, 2 साल पहला लई गयो हूँ 30 रुपया में। अबे ज्यादा नाटक नी करवान, साल सोरा। यो चाहिए रो तो मैं हुतरी बम। चाली पड़ अबे झट। ओ दादा, रुको, रुको। कई व्यो? अरे, ये 25 रुपया भी लई जाओ, मन तो कोई जरूरत ही कोनी, लई जाओ थे तो। अरे नी, राखो, राखो। साल सोरा, दौड़, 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 दौड़। कशा कशा लोग रे, 40 रुपया में सोरा ने दिवारी करे दी। ई लोग नी, सपा पागल ले। हाँ यार, मारो धंधो बोट कर दो। अभी दो तीन गिराक आया था, वी पलटी ने चली गया। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ठोक दीजिए और सब्सक्राइब भी ठोक दीजिए। और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब भी कर ही देना। और अगर वीडियो हऊ लागी वे तो शेयर भी करजो। ने आप सबा ने भी दिवारी री बहुत, बहुत शुभकामनाएं। आप भी अपने बच्चा ने बहुत अच्छा, अच्छा फटीका देवड़ाओ। हमटा पैसा रा थोड़ा, पर ध्यान रखे, वो अपने हाथ में ना फोड़े, नहीं तो। Okay, thank you for watching video.